Ajun o comunidad Cuatro Esquinas organizan nishpa invitan kapashkanchik. Y chaymanta kati shamuk wawakunapa ña yuyaykuna, paykunapa ñawpaman apankapak munashpa ña kay Pawkar Peguchi primero kallariparka y shinallata ña kuti kay Sisay Raymikunawan ña kuti ñukanchikpak yuyaykunawan ña actuashpa katimupanchik. Ashtawankarin nachu kay Otavalo ladoman nachu kaymanka riksipanchik como Pawkar Raymi ashtawanka, nachu? Y chay washakuman nishpaka imashpata Sisay Raymita niparka, ña chaykuman imashpa chashnaku shutiriparka? Ñukanchik llaktakupi shuk vertiente o pukyu nishpa riksipanchik, chaykupimi tawrita mayoría de las personas chaymanta más reconocimientotami charipashkanchik porque kay temporadakunapi chayra ñukanchik grano mamakunamanta sisay temporada cuenta kan y chay razonmantami Sisay Raymika nacerimun porque tawrikukunata shitan, pero chay tawri tarpushkakunaka chayra sisashpa katikuymanta Sisay Raymipi rimaykunata churashpa katimupanchik. Y Sisay Raymiku nishpaka ña mashna watakuta chashna riksipan? Aproximadamente ñami ña 8 a 10 añoskumi ña reconocerishpa katimukupan. Como Sisay Raymi. Ajá. Y pita ashtawanka chashnaku churashun nishpa imashakuta ña shutitaka cambiashpa kaparkankichik? Y chaypika ña kuti chayta nikurkani, ña ñukanchik ña wawakuna ña estudiashka ña ashata ña ñawpaman paykunapa yuyaykunawan avanzan y chay chashna shina ña paykunapa yuyaykunata kashna actuashunchik, chashna rurashunchik nishpa ña rimarikunawan rimarishpa ña kashna cambiapashkanchik, rurapashkanchik. Y chashnata nachu ashtawankarin campeonatowan shamushpa shamushpa kapashkankichikchu kay fútbol pukllaywan, kay watakukunapaka imashta organizashpa shamunapashkankichik kay deportekunataka? Bueno, como primer punto kapan organizankapak kapanchik no solo con el deporte, pero más principalmente, pero kapan enfoqueka deportewan, pero no solo chaywan kidankapak kapashkanchik, sino más bien ñukanchik como kaypi ñukapak compañero nikupan tawrikuta shitapan pukyupi, chayka ñukanchikpak comunidad Cuatro Esquinas mayormente tawrikuwan trabajapan. Y entonces chariparkanchik kayna watapi shinallata como en noviembre cevichochos, el más cevichocho el más grande nishpa. Chayka kunan kay vezkupash chay kakripan gastronómicamente. Como evento gastronómico, nachu? Deporte, deporte y gastronómicamente. Segunda temporada el cevichocho más grande del Ecuador. Y shinallata ña kutin chaypi ña kutin kapanchik como rescatar la comida típica que chinkachinakupanchik, shinallata apikukunawan tortillakukunata rurashpa, punta ñukanchikpak mamitakukunaka kankapashka, kunanpika ña tantakunaman, o sea panaderiapi chashnakunapilla enfocakuykunamanta, gastronómicamentepash chayta rescatashun nishpa tiyapan diferentes platos típicos como por ejemplo kapan cuy asado con buda api nishpa riksipanchik y shinallata champús apikuwan tortillakuwan y shinallata papa tortillakukunata, colada de uvillas, diferentes platosku tiyana kapan chaykupi y shinallata como sitio turisticota charipanchik, Rumiloma nishpa riksipanchik y chaykupi rurarina kapan chay evento deportivo y también evento gastronómico. Rumiloma pushtukupi, nachu? Sitio turístico kapan. Y mashikukuna nachu kashnakuta shinankapaka makikukunapish minishtirin shuk shuk yanaparinkapa, nachu? Imashinata o comunidad golpewanka organizarishpa shamupankichik ña kashna raymikukunapaka? Ñukanchikkumanta ña siempre kayachipanchik, tantanakunchik y gracias a la comunidad unidadta charimantaka ña kashna ruraykukunapak ña tantanakunchik, makipuranchik, imakupakpa ña dispuesto kashpa kaykuta ñawpaman apashpa katipanchik. Minkakunata ima rurankichik, tantanakunata ima, imashtakuta chashnakupika? Maymanta chaykukunata rurapanchik, porque si minkakukunata na rurashpaka ña kutin comunidadkupash shitashkashna, y chashnakukuna kaymanta ña siempre minkakukunaman ña participativo kan comunidadllata, y tukuyllata ña makipurashpa, yanaparishpa, limpiashpa ña kay eventokukunataka rurapanchik. Ari, mashiku. Y wakinpika chashnapash minkakukunapi rikunchik, ¿no? Wakinpikarin ashtawan ña como hatunlla mashikukunalla kapan, wamprakukunapish colaboran, wawakukunapish maski chapari, chapari chaypichu kapan, wakinpi kashna minkakukunapish llaktakukunapika chinkashpa, chinkashpa wakinpika rikushka, chashnakuchu imakuta kapan chaykupika? Chaykukunapash, jovenkunandi kunanpikari más al tanto kapanchik y más entendimientota charinakupanchik, y chashnallami ña kay comunidadtapash ñawpaman apay ushana kanchik nishpa ña chay entendimientopi kapanchik. Ari, mashiku. Y ña kutin, nachu, nikuparkanki ashtawanka kay Club Deportivo Inti Ñan nikuparkanki. Paykunapash imashamanta ashtawanka yanaparishpa kapan kay raymikunawanka? Paykukunapash kaypi Comisión de Deportivowan ña, y shinallata como ña conjuntamente organizanakunchik, chayka tukuypi yanaparinakupanchik paykunawanpash. Y kay pukllaykukunata, kay mikunakukunata ñawpaman apankapak, nachu, piwan tiwanta makipurankichik o gestionkunatapash shinapankichik kashnakukunata ñawpaman apankapak? Bueno, kay partekuta rikushpa na gestionkuta maypipash ruray tukupashkanchik. Y, pero más que todo, kunan nikupan jóvenes kayta ninanta enfocashpa ayudakupan, porque ña punta taytakunapi ña ideaskukunata kumushka kashkan, pero kunanpika ideaskukunataka ña modernizapan, paykuna jóvenes kapan de la comunidad de Cuatro Esquinas, paykuna mushuk yuyaykunata shukta shukta kun. Y entonces, chaykutami kunanka ruranakupanchik, shina más que todo, gestión partekumanta shuk washallakuta rikushpa kay municipiokupimi shina makikuta kupan, shinallata carpaskukuna, mesaskukunamanta, chaymanta ña mikuna partekukunamanta, chashna gastronómicamente rikushpaka, comunidad gentekukunallatami chaytaka wiñachishpa kapashun nishpa makipurankapa kapan. Así es, amigos, amigas, estamos conversando con quienes están llevando, bueno, están al frente, ¿no?, liderando lo que es esta festividad del Sisay Raymi 2024 en el sector de Cuatro Esquinas. No se confundan, esto es en la parroquia San Rafael de la Laguna. Esto es dirección de Otavalo al sur, no es el de La Joya, por si acaso. Esto es en la parroquia San Rafael de la Laguna, la comunidad Cuatro Esquinas. Y kay raymikuka ima punllakumanta, ima punllakamanta kakripan? Bueno, kay pukllaykuka kakripanmi desde el 18 de febrero hasta el 25 de febrero kakripan. Y shinallata kallaripanchik kay inauguracionkuwanka kay, shinallata sitio turísticokuta charipanchik, Kuchapata nishpa riksipanchik. Chayka sector Cuatro Esquinas chiquito kapan, chayka chaykumantami ña desfilashpa katimuna kapanchik. Concentración de los equipos kana kapan a las 10 de la mañana Kuchapatapi. Chay Kuchapatakumantami ña el equipo que vaya llegando ña listakukunata hapishpa, chaykumanta arranquekuwan kanakupashun a las 11:30. Ña chay 11:30 y llukshimunakupashun, chayanakupashun chay pukllana pampakuman a las 12 del mediodía. Chaykukunapi ña kutin charinakupashun diferentes también actividades como música, danza, ñukanchikpak danza invitados kapan Pallak Muyu, también músicata charipan, paykunallata grupos de música Pallak Muyullata y danza Pallak Muyu. Kay, nachu, chashna inauguracionkunapi, nachu, justo rikunakupanchik asha asha shuyukunata, nachu. Kashnakukunapika, warmikukunapash kukabikukunawan kumpapanchu kay grupokunapika? Mashi Andrés. Ari, kumpanmi kaparka, pero kay viajekuka como feria gastronómicakuta shinakuymantami chaykukunawanka ña kutin kay viajekuka kukabitaka sakina yuyaykukunawan kaparkanchik, porque si feria gastronómicata shinanakushpata kutin kukabikunawanka ña kutin ashata tambalearina. Ah, chay punllallatachu kakrin, inauguración punllallata? Chay punllallata. Ah, bueno, chayka cabalma, porque huntashpaka ña na ña kutin mikurinka kuykukunata ima. Ña kutin. Ay, ay, ay. Así es, amigos, amigas, estamos hablando con los organizadores del Sisay Raymi Cuatro Esquinas 2024. Nuevamente les reitero, esto es en la comunidad San Rafael de la Laguna, que inicia desde el 18 hasta el 25, ¿no? Sí. 25 de febrero. Desde el 18 al 25 de febrero. Vamos a ir a un pequeño corte comercial y al regreso vamos a seguir conversando sobre la modalidad de los deportes, qué deportes nomás se estarán, cómo decir, realizando, y también un poco más detalles en lo que es en la cuestión gastronómica, algo importante, ¿no? Y sobre todo lo que mencionaban también, la segunda edición del cevichocho más grande en la comunidad de Cuatro Esquinas. Así que atentos, amigos, amigas, y no se olviden dejar sus comentarios. A la vuelta estaré leyendo sus hermosos comentarios. Déjennos saber desde dónde nos están viendo, desde dónde nos siguen. No se olviden, estamos en YouTube, APAK Otavalo, en Facebook, APAK TV, también en TikTok como APAK TV. Así que dejen sus reacciones, me gusta, me encanta, tap tap a la pantallita y regresamos, amigos, amigas. Comunidad de Cuatro Esquinas, parroquia San Rafael, invita al Campeonato de Fútbol Intercomunal Sisay Raymi 2024, a realizarse del 18 al 25 de febrero de 2024. Premios a disputarse. Primer puesto, dos toros más 2000 dólares. Segundo puesto, dos toros más 1500 dólares. Tercer puesto, un toro más 1000 dólares. Cuarto puesto, un toro más 500 dólares. En los premios vendrán incluidos copa, medallas y balones. En cada equipo participante incluirá dos jugadores veteranos en la cancha de juego los 90 minutos. La gran final será amenizado por dos grandes orquestas desde la provincia de Imbabura, Orquesta Son los Andes, y desde la provincia de Pichincha, mano a mano con la Orquesta Pupilos del Río. Ven con tu equipo y sé parte de este gran evento deportivo y cultural. Pero busca rápido, muévete. Esta niña no se calla, me tiene harta. Con esto sí se va a callar. Con esto sí nos hacemos un buen dinero. Regáleme una monedita. Gracias. Ay, señor, ¿me puede regalar una monedita? Aló, ¿en dónde estás? Ya, ya llegué. Ya voy para allá. Ama sakichu wawakunataka llakipi kawsachun. Willay kay mana allikunataka. Muchas gracias a todos quienes nos están siguiendo en la señal de APAK TV en las diferentes redes sociales. Recuerden, estamos en YouTube como APAK Otavalo. No olvide suscribirse. En TikTok como APAK TV. Síganos en nuestra red. Y también en Facebook como APAK TV. Muchas gracias a todos quienes nos están viendo en las diferentes plataformas. Iniciamos con unos pequeños comentarios que nos dejan por acá, ¿no? En la transmisión en vivo de lo que es en el Facebook de APAK TV. Dice, Sumak Alonso Aguilar Peña, dice, saludos a la comunidad de Cuatro Esquinas, éxitos en su Raymi, dice. Perdoncito, perdoncito. Saludos desde Cotacachi. Justo lo que decíamos, Cuatro Esquinas, mayta kapan mashi Sumak Alonso, dice. Sumak Alonso, mashi Sumak Alonso. Ahí sí no. Bueno, ya vamos a conversar cómo llegamos a la comunidad también, para disfrutar lo que es sobre todo el cevichocho más grande de la comunidad allí, el evento, ¿no? Dice, Sisay Raymi, Cuatro Esquinas, parroquia San Rafael, comunidad Cuatro Esquinas, vendrán a participar, gracias. Un fuerte, fuerte abrazo, ñaña mía. Saludos a todos, la gente de Cuatro Esquinas. Rosita Caiza, dicen por allá, saluditos también enviando. Dice Sandy Cachimuel, saluditos a la comunidad Cuatro Esquinas, San Rafael de la Laguna, a mi padre Andrés Cachimuel y a mi tía Margarita. Kay, chay ushikunapish wayrakuman saludota kachanakun. Bueno, continuamos hablando, ¿no? Kay mashiku nachu nikuparkankichik, willanakuparkankichik, nachu kay cevichocho más grande ninakuparkankichik. Chaykuka imashakuta wiñariparka, imakumantata ña kutin chay yuyaykupish wiñariparka? Chaykupash, shinallata ñakakupash nachu willachikuparkani, ñukanchik chay llaktakupimi shuk pukyukuta charipanchik, y chayman mayoría de las comunidades kay desaguan nishpa parlapanchik mishu shimipi, y kichwakupika chaykupi kinsa punllakuta hawashpa chariyapan, y chaykuman shitashpa charimantamari, maypika ñukanchik, perdón, maykunaman hatunkapak rishpapash nara yapa conocimientota charimanta, y shinallata ñukanchikpak llaktapi chay jóveneskunallata chaykunata inculcaymanta kay procedimientokunata katipashkanchik, y riksichinakunata charinchik nishpa, gracias a los conocimientos de ingeniero Fernando Sánchez y ingeniero Giovanni Cachimuel. Y paykunawan shina chay yuyaykukunata aportashpa, churashpa kashna shina wiñachishunchik nishpa willachishkamanta, parlashkamantami, kay yuyaykunawan ñawpaman rishpa katimunakupashkanchik. Y nachu kaykuta shinankapak como el más grande ninakupanchik. Imashinata tantanakupankichik kay platokutaka ña shinankapak? Manka, manka kanka, ¿no es cierto? Chaykuta imashinata tantanakupankichik chaykuta shinankapak? Shinallata chaypakpash makipurankapakka comunidadllata tantanakushpa kaparka. Y shinallata ña kutin chaykukunapi ña kutin ofrecimientopak o hatuykukuna shina rikuchinkapak kashpaka ña kutin comisionarishpa, como asociación cuenta shina formashpa katishpa ñawpaman rikuchinakupanchik. Y chay shuk watawaka ima shinata riparka, ima imakuta rikuriparka chashnakuta shinakpi? Bueno, chay partikupi comentashpa, gracias a los ingenieros y a los avances de los estudios de los jóvenes, ñawpaman llukshiparkami, llukshiparka, acogidakuta chariparka, no mucho, pero tampoco deben de quedarse estancado. Que era la primera edición también, ¿no? Primera edición. Y entonces ahora la segunda temporada, y entonces como ya se hizo y ya se sabe también. Y entonces chaykumantaka acogidakukuna tiyashkaymantami kutinllata mana chaypilla kidarishpa kaytaka ashtawan wiñachishpa kidashun nishpa rurashpa katikupan. Ajá, diferentes lugareskukunamanta chayashka kaparka, y shina kakpika kunan kay 18tapash shinallata shuyapanchik. El 18 es el día de la inauguración, ¿no? Día de la inauguración, y shinallata chay sitio turístico mayhanka ña yachapan, maykupi rurashkakuta, chayka chaykuman kimiri ushapan para disfrutar de diferentes platos típicos. Es decir, para hacer recuerdo, el 18 de febrero habrá la inauguración de lo que es el campeonato Sisay Raymi 2024. También habrá lo que es la comida gastronómica también, y también lo que será el cevichocho más grande. Así que quedan cordialmente invitados justo para el 18 de febrero. No se olviden, apúntenlo en la agenda. Y ashtawanka nachu kay pukllay hawakuka ima modalidadta kay fútbolkukuna, hatunkukunapallachu, uchillakukunapalla, imashakuta kapan kay fútbol hawakuka? Bueno, kaypi rikushpaka solo hatunkutallami rurapanchik, solo senior se podría decir. Chaymanta, pero puro criollo, puro criollos, nada de contratados. Maypika contratadosman nishpami, contratadosmanra más pagashpa jovenkukunapash mana pukllay tukushpa maypika kidapan, chayka kayka kapan incentivankapak, maypika kunanpi muchas de las veces jóvenes se están perdiendo en drogadicción, en alcoholismo, muchas, muchos, muchos. Y entonces kayka ñukanchikpaka kapanmi jovenkunata pukllaykuman, actividad deportivaman enfocankapak, paykuna divertishpa, kay tiempo, kay temporadakupilla kapan, ña kaykumanta ña yallishpaka ña diferentes mindalaykuna kapan. Chayka llukshirishpa ripan shuktak shuktak llaktakunaman, chaymantami ña kutin kaykutaka ñukanchikka más que todo enfocanakupanchik kay deportetaka. Ari, mashiku. Y inscribirinkapaka maykumanta chayana kapan o ima numerokunamanpash kayta ushapan? Inscribirinkapak kay 17tami charikripanchik congresillo técnico en la comunidad, en las oficinas del Intiñán. Chaykupimi chapanakupashun desde las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche, chaypi kanakupashun, chapanakupashun. Y shinallata kunkarikupashkani, yaypi churapani, senior kapan, y shinallata, pero ishkay veteranoka maymanta kana kapan, obligatoriamente. Mashna watamantashi kay veterano nishkakunaka? 40 añosmanta wichaywa veteranoska ña maymanta chaypi kana kapan, obligatoriamente, porque reglamento shina constakupan. Y shina kakpi shinallata comunicari ushapan con el señor Alberto Aguilar, pay presidente de la Comisión de Deportes kapan, y shinallata Jaime Aguilar kapan. Numerokunata ima charipankichik de pronto? Numerokuta, bueno, kipakuman, ña kipakuman churapashun kay transmisión, ari, karapashun. Y ashtawanka kay inscribirinkapaka chay oficina Intiñankumanchu chayana, maykumanta chayana? Comunidad Cuatro Esquinakupillata shina oficinakuta charipanchik, diferentes oficinas, y entonces chaykupi ña punkukupi más ama maypika comunakuman chayashpapash chinkaripanchiklla, chayka ña oficinakupi churapashun shutikuta ña kaykuman kimiri ushana nishpa. Sumak, sumak, mashiku. Y chashnallata kay puklladorkuna, nachu, ashtawanka mishadorkunaka ima premiokunata apana kapan? Bueno, mishadorkunapakmi kapan, como primer puestokupami kapan ishkay toro más 2000 dólares, segundo puestopa kapan ishkay toro más 1500 dólares, ña kutin shinallata tercer puestopa kapan ña kutin shuk toro y más 1000 dólares, y shinallata cuarto puestokupa kapan shuk toro y más 500 dólares. Tukuy chay puestokukuna incluipan trofeo y medallas. Vean nomás de esos excelentes premios, así que les invitamos a inscribirse a este campeonato de fútbol senior. Solo una cuestión nada más, que tienen que estar siempre dos veteranos de edad de 40 para arriba en cancha. Este campeonato inicia desde el 18 de febrero. A quienes quieran inscribirse pueden acudir tranquilamente a las oficinas del Club Intiñán, ¿no? Sí. Del Club Deportivo Intiñán en la comunidad de Cuatro Esquinas, esto del sector de la parroquia San Rafael de la Laguna. Les volvemos a reiterar para que no se equivoquen. Esto es de la comunidad Cuatro Esquinas de la parroquia San Rafael de la Laguna. Bueno, vamos a seguir dando algunos comentarios, justo que hablábamos de mindalaes, nos dicen Humberto Ramírez, saludos desde Chile, nos dicen. Por acá Joel Guamán, saludos, felicitaciones a la comisión. ¿Cómo llegar a Cuatro Esquinas para disfrutar de estas actividades? Otavalomanta kay ima buskuta hapina kapan ña Cuatro Esquinas chayankapaka? Otavalokumanta hapinalla kapan, más concentrado terminal de Otavalo, terminal de Otavalomanta hapina kapan bus de Imbaburapak, Cayambeman rikupan, y shinallatak Los Lagos o Unidad Otavalo, Unidad Otavalo, Lagos Otavalo. Y paykunataka chaykukunawan rishpa, justo me dejen la primera entrada de San Rafael en el adoquinado nikpika ña, paykuna riksipanchik, mishukunallata ña riksishpaka, chaypi sakishkaka cruzan y hasta ña pukllana pampa. Pana ladokupi, pana ladokupipacha kapan, a una cuadra más. Na chinkay ushanachu kapan, fácil chayaykumi kapan. Ya ven, no se pueden perder a ningún lado. Está de la Panamericana E35, acá al ladito nomás, nos decía que le deje en la primera entrada de San Rafael, en el adoquinado. Así que pilas, pilas, no se olvide, este campeonato inicia desde el 18 al 25 de febrero. Grandes premios a disfrutarse, a competirse, ¿no? A grandes premios. Y el costo de las inscripciones se me estaba escapando, ¿cierto? El costo de la inscripción, ¿cuánto será? Más o menos. 230 dólares kapan. Sí, garantía, ya o ña chaypi garantía, ña chaypi ña garantía, 20 de garantía, ña incluishka kapan. Así es, costo de inscripción, 230 dólares, donde está incluido la garantía, amigos, amigos. Seguimos leyendo algunos comentarios por acá. Aguilar Vázquez, saludos a mis dirigentes que están allá en APAK TV. Les mando un fuerte abrazo de parte de lo que ya saben quién. Gracias, dice Aguilar Vázquez. Les manda saluditos. Joel Guamán, allimi, allimi. Margarita Caiza, felicitaciones, Sisay Raymi, dice por acá. Y dice, ¿cuándo será el día del cevichocho más grande para ir a comer? Y por cierto, ¿cómo se llega al lugar del evento? Justo ya lo estábamos mencionando también. Y recordarles que este día del cevichocho más grande será el domingo. Domingo 18. Domingo 18 de febrero. Recordarles nuevamente, comunidad Cuatro Esquinas, sector San Rafael de la Laguna, para que no se me vayan a estar perdidos en el otro Cuatro Esquinas y sin ver nada, vayan a estar perdidos por allá. José Luis Sánchez dice, saludos a mi tío Andrés desde Sangolquí, por allá, José Luis Sánchez. Napaykunata kachanakupan. José Luis, excelente transmisión. Por acá ya nos dejaron algunos numeritos. Aguilar Vázquez, muchas gracias. Dice, para comunicarse, a quienes quieran inscribirse en este campeonato, dice, apunten, si tienen por ahí un lapicito, busquen. Ahorita les digo el número de teléfono a los que se deben comunicar para poder inscribirse o reservar el cupo, ¿no? Para este gran campeonato. Dice, 09 89 18 40 68. Nuevamente les repito, 09 89 18 40 68. Eso es uno de los números. Por acá también nos dice otro número donde se pueden comunicar, es el 09 61 18 51 77. Nuevamente les repito, ¿no? 09 61 18 51 77 son los números a donde se pueden comunicar para inscribirse en este gran campeonato, por favor. Dice Luis Cachimal, Cuatro Esquinas ayllu llaktamanta tukuylla uyanakukkunata convidanchik kay hatun Sisay Raymiman. Dice, muchas gracias a todos quienes nos están enviando sus saluditos. Veo que hay algunos por acá, pero vamos a continuar con este diálogo. Y, nachu, ña kay raymikuna kallarikunapish ña tukuripan, fútbolpish tukuripan. Ña puchukaykupika ima raymikuta tiyakripan, imawanta tukurikripan kay fiestakuka? Kay raymikukuna tukurikripan ishkay orquestakunawan, Pupilos del Río y Son los Andes. Ima horakumanta ña chaykukunaka ña tushuchikrin chaykupi? 6, 7, 8, hasta el otro día, hasta ya nomás no poder. Desde las 5 de la tarde hasta las 3 de la mañana. ¿Hasta dónde? Hasta las cuatro copas. Ahí sí, como a ustedes les gusta o como dicen por allá, hasta donde el cuerpo aguante, amigos, amigas, hasta donde el cuerpo aguante, hasta las 3 de la mañana con la orquesta Los Pupilos y chayshuk imi kana kaparka? Son los Andes. Orquesta Los Pupilos y Son los Andes, a quienes son los fieles hinchas, ya saben, Orquesta Los Pupilos y Son los Andes. Para la gran final, mano a mano, como dice acá la compañera, el día domingo 25 de febrero. Así es, amigos, amigas, estamos culminando ya con esta entrevista. No sé si de pronto se les escapa alguito que quieran mencionar o para terminar ya con la respectiva invitación para que se acerquen a disfrutar de los eventos que tienen y del campeonato también. No sé si se les escapa alguito o ya terminamos con la invitación. Ah, ya. Entonces, kallaripay mashi. Bueno, ñukakumantaka ña tukuylla kay APAK TVta rikuk ayllu mashikuna, diferentes comunidadeskunamanta, pero puro criollokuna, kay partícipes kashpa, kumpashpa, alli kawankichikman nishpa invitashpa sakiripani kay Imbaburapi kawsak ayllu mashikunata. Shina kakpi, shinallata una vez más, ninanta agradecipanchik kay medio comunicación APAK TV, manchanay agradecido kidapanchik. Y shina kakpika tukuylla kay runa llakta otavaleños, runa otavaleñoskunata invitapanchik ñukanchikpak kay Sisay Raymiman kumpashpa paktalla yallishpa kanakunkapak. Shinallata ninakuparkanchik hatun pukllaykuna tiyana kapan, comidas típicaskuna tiyana kapan, shina kakpika convidashpa kidaripanchik, shamupashunchik, ña ñukanchikkupak comunidadpi culminapanchik yarin yapani, nachu. Shina kakpika chaykuta mañarishpa kidapani, mashnalla uyanakuk, mashnalla kay redkuta katinakuk seguidoreskunatapash paki, diosolopaki nishpa sakiripanchik. Así es, amigos, amigas, con estas invitaciones y no sin antes recordar los números telefónicos a donde ustedes pueden reservar sus cupos para este gran campeonato del Sisay Raymi 2024, pueden comunicarse al 09 89 18 40 68, también al 09 61 18 51 77 con el señor Aguilar Vázquez para reservar sus cupos en el evento deportivo. Y recordarles también, como decía la compañera, ¿no? El 18 de febrero, la gran inauguración, también lo que será el evento gastronómico y también el cevichocho más grande. Y para la gran final de este campeonato, la orquesta Los Pupilos versus Son los Andes, mano a mano, puño a puño. Ahí solo que no se den de puños más, amigos, amigas. Por allá, producción me decía algo, no le escucho. ¿Mañana o para cuándo? Lunes, el lunes. El lunes también estaremos con otros invitados del Pawkar Raymi de Pinsaquí. Entonces, con ellos también estaremos dialogando sobre lo que es la organización del evento y asimismo conociendo su trayectoria, porque es uno de los que ha iniciado ya con varios años atrás también. Yupaychapanchik mashikukuna, TikTokmanta, Facebookmanta, YouTubemanta, Instagrammanta, shuk shuk redkukunamanta, yupaychapanchik mashikukuna, convidashpa sakipani ña chayshuk punllakupash katishpa kapankichik kay La Tulpa rikuchiwan, kay panka APAK TVkupi. Shuk punllakama.